Пуд лагьай гьадис имам ан-Нававидин, رحمه الله, 40 гьадисрикай. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. الحديث الثالث. Пуд лагьай гьадис. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان. رواه البخاري ومسلم. Умаран хва Абдуллагь, رضي الله عنه, лугьузва хьи, Пайгъамбар, صلى الله عليه وسلم, лугьудайла вичиз ван атана: ислам дин вад дестекдал ала: шагьадатдал, яни шагьидвал авунал, авач лагьана Аллагьдилай гъейри ибадатдиз лайих маса илагь, маса гъуц, ва Мугьаммад, صلى الله عليه وسلم, Аллагьдин лукӀ ва элчи я лагьана, расул я лагьана, ва капӀ кьиле тухун, закат гун, Кябедал фин ва Рамазан сив хуьн. Гьадис имам Бухари ва Муслим риваятнава. Ина лагьана Пайгъамбар, صلى الله عليه وسلم, сад лагьай дестек исламда, исламдин шагьадат гъун я, авач лагьана Аллагьдилай гъейри маса ибадатдиз, яни ибадатдиз лайихлу маса илагь ва Мугьаммад, صلى الله عليه وسلم, Аллагьдин лукӀ ва расул я лагьана. Чан стхаяр, ина гьакӀа мецел лагьана ва я хьи аквазва хьи яргъалай капӀзавай инсан я, гьа идалди женнетдин юкьуз фена ва я хьи муъмин хьана, тамам хьана. Ваъ, чан стхаяр, لا إله إلا الله محمد رسول الله чӀурзавай шейэр ава. لا إله إلا الله محمد رسول الله чӀурзавай амалар ава. Гьабурукай, إن شاء الله, куьрелди рахада. رسول الله صلى الله عليه وسلم Меккада авайла, ада вичин халкьдиз лугьудай: قولوا لا إله إلا الله تفلحوا. Лагь куьне لا إله إلا الله, куьн бахтлу жеда. Аллагь سبحانه وتعالى Къуръанда лугьузва: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. Аллагь Тааладиз ибадат ая ва адаз са шейни шерик химир. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم сагьабадиз лугьудай: ваз чидани Аллагьдин гьахъар, Аллагьдин гьахъ инсанрин хиве авай, инсанрин хиве тунвай. حق الله على العبيد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا. Аллагь Тааладин гьахъ инсанрин хиве тунвай Аллагь Тааладиз ибадат авун я ва адаз са шейни ширк гъун тавун я. ГьакӀ хьайитӀа, Аллагь Таалади хиве кьунва, садазни ахиратда азаб гудач лагьана, яни ширк тавуртӀа. Ширк тийизвай инсан и дуьньядани а дуьньяда бахтлу жезва. Аллагь سبحانه وتعالى лугьузва Къуръанда: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. А инсанар иман гъана ва чпин имандик зулум акадар тавурбур, яни ширк, иман гъана ихласдал, иман гъана, ахпа вичин имандик, яни ширк кутун тавуртӀа диндик, أولئك لهم الأمن, абуруз эминвал, саламатвал ахиратдин азабрикай, وهم مهتدون, ва гьабур я, ва гьабур я дуьз рекье авайбур и дуьньядани а дуьньяда. Къуръанда аятар ава, Аллагь سبحانه وتعالى ширкдилай гъил къачудач лагьанва. Лугьузва: إن الله لا يغفر أن يشرك به. Гьакъикъатда Аллагь Таалади ширкдилай гъил къачудач. Эгер туба тавуна кьенваз хьуй, Аллагь Таалади гъил къачудач лагьанва. Гьа ширкдилай гъвечӀи гунагьриз низ кӀан хьайитӀа, гьадаз гъил къачуда лагьанва. Ширк, яни Аллагь Тааладиз тай-туьш гъун я. Гьатта гъилик кьама туна, ва я жибинда са шей туна, виликай хуьдай, ва я са вуч ятӀани зарар, бала алудун патал ихьтин шейэр кутун, гьамни ширк я. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдиз аквазва, гъилик са шей кутунва, гъилик гъал затӀ кутунва, вич зайиф я лугьуз. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم адаз икӀ лагьана: انزعها عنك فإنها لا يزيد إلا وهنا، لو مت وهي عليك ما أفلحت أبدا، ما أفلحت أبدا. Лугьузва: гадаран гъилик алайди. Адавай хабар кьуртӀа, ам вуч я, лагьана, бес зайиф хьайила кутуна вичи. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: зайифвал мадни артухарзава ада, ам хкудна гадара, эгер гьам гъилел аламаз вун кьенайтӀа, са чӀавузни вун бахтлу жедачир. Имам Агьмада ва масабуру риваятнава. Арабриз деверик кьама тудай затӀар авай тир, виликай хуьдай. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди эмир гана, гьабур вири хкудиз ганва. Алим сагьаби тир Абдуллагь ибн Масудан رضي الله عنه юлдашди чин тийиз Зайнаба кьама тунвай тир, вилелай яд авахьзава лугьуз. Яни амулет хьтин са шей, тамима лугьузва. Гьам вучиз тунвайла бес лагьана, вилелай яд авахьзавай, гьам турла сагъ хьана, гьинтӀани ягьудиди чирнавайла чиз. Абдуллагь ибн Масуда гьам кьатӀна, гадарна, лагьана: ам шейтӀанди авунвай тир, гьам чуьнуьз ширк гунагь авурла, гьам къваз хъувунва. Яни гьа яд виле авахьун къваз хъувунва, гьам шейтӀандивай хьанвай тир, ширк авурай лугьуз. Ахпа лагьана хьи Абдуллагь ибн Масуда, Расулуллагь صلى الله عليه وسلمди авур хьиз, яни муалиже гьакӀа вучиз авунач лагьана ваз. Вуна вучиз лагьана, Расулуллагь صلى الله عليه وسلمди ихьтин кӀвалахар хьайи вахтунда, яни дуьайрал муалиже авун, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди икӀ лагьай тир лагьана: اللهم رب، اللهم أذهب البأس، رب الناس، واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك. Яни са Аллагьдивай тӀалабзава: я Аллагь, я Аллагь, эй инсанрин Рабби, вуна шифа це, вун я шифа гвайди. Аш-Шафи вун я, ви шифадилай гъейри, яни ви шифа авачиз са шейинивай себеб кьаз жедач. Ахпа Абдуллагь ибн Масуда رضي الله عنه ихьтин гьадис кӀелна. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьудай вичиз ван атана лагьана: إن الرقى والتمائم والتولة شرك. Гьакъикъатда рукъя, тамима ва тивала ширк я. Рукъя лагьайла, Аллагьдин тӀварар кьун тавуна, Аллагьдивай куьмек кӀан тахьана маса шейэрин тӀварар, затӀар, гъавурда кьун тийидай гафарал муалиже авун. Ва тамима, ам кьама гъиле кутазвай са шей я виликай хуьн патал. Арабриз ахьтин абур авай тир. Ва тивала, тивала гьамни ширк я лагьанва, юлдашдиз кас дакӀанарда ва я ки пара кӀан ийида. Юлдашдиз кас пара кӀанда ва я ки касдиз юлдаш пара кӀанзава, ва им сигьр я. Амма гьелбетда рукъя ихтияр авайди шариатда, эгер Аллагьдивай кӀанз, Аллагьдин каламрал кӀелна, уф гана рукъя ийизваз хьайитӀа, яни дуьайрал муалиже ийизваз хьайитӀа, Аллагьдин аятрал, яни Къуръандал ва гьадисрал ва гьакӀа. Яни арабдал кӀелна гъавурда аваз, Аллагьдивай кӀан хьана, гьам ихтияр авазва. Фикир це, чан стхаяр, имам Агьмада ва Тирмизиди риваятнавай гьадисда Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: من تعلق شيئا وكل إليه. Кьамукай ва я ки гъиликай, виликай хуьн патал ва я ки бела алудун патал ихьтин са шей кьама туртӀа лугьузва, гъиликай куьсар авуртӀа, وكل إليه, гьам гьадал вегьизва. Яни Аллагь Таала килиг хъийизвач а инсандиз, куьмек хъийизвач а инсандиз, гьам вичин кьамавайдал вегьизва. Яни гьадавай гьам кьуна, Аллагьдин ва Расулдин къалур тавунвай себеб гьадакай кьунвайтӀани, гьадавай кӀанзавайни, гьадал вегьизва. Ва я ки маса гьадисда атайвал, ни кьамукай ва гъиликай, виликай хуьдай шей, амулет, яни тамима кутунаваз хьуй лугьузва, ширк авуна. Маса гьадисда имам Агьмада риваятнава лугьузва, Расулуллагь صلى الله عليه وسلمди Рувайфи лугьудай сагьабидиз лугьузва: ни виликай хуьдай затӀар кутуртӀа лугьузва, деведик ва я ки вичик, лугьузва: فإن محمدا بريء. Лагь лугьузва, Мугьаммад صلى الله عليه وسلم къиямат юкъуз а инсандик, ахьтин инсанрихъ галач. Абурун амалдикни ва чпик а инсанрихъ галач лугьузва. Чи девирда ширк ийизва бязи инсанри, тарар, къванер, тепеяр, ихьтин шейэр фена себеб кьазва, Аллагьди себеб къалур тавунвай. Фикир це, чан стхаяр, гьа арабрин машгьур тир, ибадат ийизвай гъуцар, арабрин, яни илагьдиз элкъуьрнавай. Лат, Узза, Манат, абур сад тар тир, сад къван тир. Ва гьахьтин абур тир абур. Сад къван тир сахр, яни Аллат, месела, Таифда авай хьтин еке къван тир. Гьадан патав, адан кьиса вуч я лагьайтӀа, гьадан патав кесиб инсанрин сада тӀуьн ганва са хъсан касди. Ахпа гьа къванциз ибуру вегьена, пекер вегьена, парчаяр вегьин кьуна гьа къванциз илагь акъуднава. Уззани тар тир. Ибур вири Расулуллагь صلى الله عليه وسلم вичиз къуват хьайила, яни эхирда Мекке къахчурдалай кьулухъ ибур вири чукӀурурди Расулуллагь صلى الله عليه وسلمди. Сагьабияр ракъана цӀай, яни вири тарна, тӀун хъувуна, чукӀурна, кана, телеф хъувурди. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم сагьабияр гваз Гьунайн гъазаватдай хкведрайла, абурун юкьва цӀийиз дин кьабулнавай, чирвал тӀимил авай сагьабияр авай тир. Яргъалай ибуруз тар аквазва Зат Анват лугьудай. Исламдилай вилик мушрикри гьа тарцикай яракьар куьсарна, душмандал гъалиб хьун патал, гьа таран кӀаник ксузвай тир берекат хьун патал. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдиз лугьузва и сагьабийри: يا رسول الله, гьабуруз авай хьтин Зат Анват тар чазни ая ман? Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: الله أكبر. Са риваятда: سبحان الله. Куьне ахьтин са гаф лагьана Муса пайгъамбардиз Бану Исраил чувудри лагьай хьтин: يا موسى, яни гьабуруз авай хьтин илагь чазни ая. سبحان الله. Сагьабийри чир хьайила кьулухъ, им ширк тирди, яни Аллагьдин ва Расулдин къул къалур тавунвай себебдикай кьван, им ширк тирди чир хьайила кьулухъ абур яргъал хьайиди я. Мад хъувур туш абуру. Имам Тирмизиди ва сагьигь лагьанва гьадис. Ва гьакӀани къурбандар тукӀун Аллагьдилай гъейри маса шейэриз. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи: لعن الله من ذبح لغير الله. Аллагьди лянат авунва Аллагьдилай гъейри масабуруз, масадаз къурбанд тукӀвазвайди. Имам Муслим риваятнава. Ва чаз имам Агьмад риваятнавай гьадисра чизва: са инсан тӀветӀ Аллагьдилай гъейри маса шейиниз къурбанд тукӀунва лугьуз жегьеннемда тунва. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди Аллагьдилай гъейри маса шейиниз къурбанд тукӀунвай чкадал Аллагь Тааладиз тукӀумир лугьудай, фена маса чкадал тукӀукӀ. Ва гьакӀа незур кьун Аллагьдилай гъейри масабуруз, яни масадаз гаф гана гьинтӀани ибадат ийида лагьана, гьадан мукьув агатун патал. Хиве авачир кӀвалах вичин хиве тун. Гьамни ширк я. Ва гьакӀани куьмек тӀалабун. Аллагь سبحانه وتعالى лугьузва хьи: فاستعذ بالله. Аллагьдивай куьмек тӀалаб ая. Яни жува зиян шейиникай. Аллагь سبحانه وتعالى лугьузва хьи: قل أعوذ برب الناس. Лагь: за инсанрин Раббидивай куьмек тӀалабзава. Ва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди ихьтин дуьа ийидай тир: أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Экуьнахъ нянихъ, экуьнахъ нянихъ пуд сефер гьакӀ лугьудай тир. Яни за Аллагьдин пак тӀвараралди Аллагьдивай тӀалабзава гьар са халкьнавай шердикай. Ва ада вичин хтулриз виликай хуьн патал ихьтин дуьаяр ийидай тир: أعوذ بكلمات الله التامات من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. Яни, أو أعيذكما, яни, я Аллагь, за и кьве бала хуьн Аллагьдин пак тӀвараралди Аллагьдивай тӀалабзава, яни гьар са шейтӀандивай ва гьар са писвиликай хуьн. Са шей тӀалабдайла, Аллагьдивай тӀалаб ая. Эй, لا إله إلا الله محمد رسول الله лагьана капӀзавай инсан. Эй, женнетдиз физ кӀанзавай инсан. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьудай тир: إذا سألت فاسأل الله. Са шей тӀалабдайла, Аллагьдивай тӀалаб ая. وإذا استعنت فاستعن بالله. Са куьмек тӀалабдайла, Аллагьдивай тӀалаб ая. Ва гьакӀани кӀеве авай вахтунда, лап четинвиле гьатай вахтундани, эгер Аллагьдилай гъейри, яни истигъаса, истиана, истиаза, ибур вири ибадатар я. Са Аллагьдивай тӀалабна кӀанзава. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи: الدعاء هو العبادة. Дуьа гьам вич ибадат я. Аллагь سبحانه وتعالى Къуръанда лугьузва: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. МискӀинар Аллагьдиз талукь я. Гьавиляй Аллагьдихъ галаз ялвариз масадаз, садазни дуьа ийимир куьне. Аллагь سبحانه وتعالى лугьузва: ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك. Аллагь Тааладилай гъейри ваз хийир ва я зиян гун тежезвай абуруз дуьа ийимир. Эгер на авуртӀа гьакӀа, эгер на авуртӀа гьакӀа, فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين. Эгер гьакӀ авуртӀа, вун залумрикай я. Им Расулуллагьдиз лугьузвай гаф я Аллагьди. Мад аятда лугьузва: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. Лугьузва хьи, ни Аллагьдилай гъейри маса илагьдиз дуьа ийизватӀа, абуруз инкардай са субутни авач, яни абур чӀуру рекье ава. Абурун гьахъ-гьисаб, лугьузва Аллагьди, вичин, абурун Раббидив гва. Ахпа лугьузва ахирдай: гьакъикъатда кафирар са чӀавузни бахтлу жедач. Фикир це, Аллагьдилай гъейри масабуруз дуьа ийизвайбуруз кафирар лагьанва Аллагьди. إنه لا يفلح الكافرون. Гьакъикъатда кафирар бахтлу жедач. Муъмин сурадин 117 лагьай аят я. Агькъаф сурадин 6 лагьай, 7 лагьай аятра лугьузва Аллагь Таалади: Аллагьдилай гъейри чпиз гьич са чӀавузни жавабни гун тийидай, гьич ванни къвен тийизвай йисара инсанриз, кьенвай шейэриз дуьа ийизвай инсанрилай чӀуру рекье авайбур авани лугьузва. Къияматдин юкъуз гьабур Аллагь Таалади абурал чан хкайла, а низ дуьа авунватӀа, гьабур ибуруз душман жезва. Чизвай хийир Аллагьдиз дуьа авуна кӀанзавайди чпиз ваъ. Фикир це, чан стхаяр, инсан, яни Аллагьдилай гъейри масабур себеб кутуна, масабуруз дуьа ийизвайбур, авлияриз, къванариз, тарариз, абур гьикьван зайиф ятӀа, гьикьван гьавам ятӀа, Аллагь سبحانه وتعالى лугьузва: والذين تدعون من دونه لا يملكون من قطمير. А куьне дуьа ийизвай ксар, лугьузва, Яни Аллагьдилай гъейри куьне низ дуьа ийизватӀа, абурун гъиле къимет авай са шейни авач, гьатта къитмирни. Къитмир мисал гъанва, хурмадин цилин винелай кьер я. Яни къимет авачир са шейни, яни абурун гъиле са шейни авач лагьай чӀал я. Цавар, чилер халкьнавай رب العالمين туна, кьенвай, чилик галай къванариз, тарариз дуьа ийизвайбуру ва гьикьван гьавам ятӀа тамаш. Са шей кӀан хьайила, са чуьлуьд, са гъвечӀиди кӀан хьайила физ, себебар тарарикай, къванарикай кьазва رب العالمين туна. Фикир це Фатигьа сурадин авай аятдиз: إياك نعبد وإياك نستعين. Тек са чна ваз, тек са ваз чна ибадат ийизва ва тек са ваз куьмек тӀалабзава. Фикир це, чан стхаяр, эвлияйрин чӀехи, виридалай Аллагьди мукьув гвай, виридалай Аллагьдикай пара чирвал авай кичӀе инсан, Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم ихьтин аят атайла: وأنذر عشيرتك الأقربين, жуван мукьвабуруз хабардарлух, къияматдин агьвалатрикай хабар це лагьайла, Сафа дагъдал акьахна, икӀ лагьана: يا معشر قريش, эй Мекке агьли, эй Къурайш, чуьн, куьн къутармиша Аллагьдин азабдикай, завай куьн хуьз жедач къияматдин юкъуз, завай чваз куьмек жедач, яни дин кьабул ая, ширк ийимир, михьи дин яхъ, са Аллагьдиз ибадат ая, жуван нефс, жуван беден къутармиша Аллагьдин цӀайикай лагьай чӀал я, завай квез куьмек жедач. Ахпа лугьузва: я Аббас, вичин имидиз лугьузва, завай ваз куьмек жедач, жува жуван нефс къутармиша. Ахпа вичин эмедиз лугьузва, бибидиз: يا صفية عمة رسول الله, завай вун, эй Расулуллагьдин эме, лугьузва, завай вун къияматдин юкъуз азабдикай хуьз жедач, жува жув хуьх, яни амал ая лагьай чӀал я, дин кьабул ая. Ахпа вичин рушаз лугьузва: يا فاطمة، يا فاطمة بنت محمد، سليني من مالي ما شئت, эй Мугьаммадан руш ФатӀима, яни зи руш лугьузва. Зи мал-девлетдикай вуч кӀантӀани къачу, амма завай вун къияматдин юкъуз Аллагьдин азабдикай хуьз жедач, жува жув къутармиша. Имам Бухариди риваятнавай гьадис. Фикир це, чан стхаяр, Расулуллагь صلى الله عليه وسلم ихьтин гафар лугьузва, бес амай инсанривай жедани идавай тахьайла, صلى الله عليه وسلم. Гьелбетда, Аллагьдивай тӀалаб жеда чавай адан шафаатдик кутун, вучиз лагьайтӀа адаз шафаат авайди къияматдин юкъуз. Къуръанда аятар атанва, гьатта гьадисарни ава, ширк тавунвай инсандиз шафаат жезва, إن شاء الله. Ширк тавунвай инсандиз шафаат ийида лагьанва. Къуръанда вичи ихтияр гудач лагьанва Аллагьди шафаат ийиз ширк авунвайбур. Ширк авунвайбуруз шафаат садавайни жезвач. Ибур я сурар галай инсанрин гьал, гьакьван зайиф я. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم-ди вич тарифдал, яни артух, яни кьадарсуз вич тариф авун, адакай кичӀе хьана, Аллагьдилай гъейри вичиз дуьа ва яки вичин сур илагьдиз элкъуьрун кичӀе хьана, ада лугьудай тир: لا تطروني كما طرت النصارى ابن مريم، إنما أنا عبد فقولوا عبد الله ورسوله. Лугьузва, зи тариф а Иса ибн Марьяма хашпарайри виниз акъудна, гьабур гьада гьам Аллагьдин дережадиз акъудна, яни кьадарсуз тариф авуна, заз акӀ тарифар ийимир лугьудай, зун хкажмир акӀ. Иса, Марьяман хва хкаж авур жуьре хашпарайри, зун Аллагьдин лукӀ я лугьудай. Куьне заз Аллагьдин Илчи ва лукӀ я, гьакӀ лагьалдай. Яни и гафунилай артух лугьумир. Ва сагьабайрин гьа гафарилай артух лугьузвай тушир. Бухари, Муслим ва амай кьван агъзур гьадисриз килиг, сагьабайрилай атанвайди гьа гаф я. Расулуллагьди лагьана, пайгъамбарди лагьана. Расулуллагьди лагьана, набиюллагьди лагьана. Идалай артух лугьузвай тушир адаз, صلى الله عليه وسلم. Нугь сурадиз фикир чна, чан стха, ана ихьтин тӀварар ава: Вад, Суваъ, Ягъус, Яукь, Наср. Ибур Нугь пайгъамбардин девирда хъсан инсанар тир. ШейтӀанди гьабур кьейила кьулухъ ихьтин фикир гъана: накьвадикай, палчухдикай, гьабуруз ухшар авай шикилар инсан хьтин, адаз шикил акъудна, лагьана хьи, гьабур аквачна Аллагьдиз ибадат пара ийидайвал. Гьабурун патав физ дуьа, Аллагьдиз дуьаяр ийиз хьана, са кьадар вахтар алатна, несилар арадай акъатна, чирвал квахьна, авамвал арадиз атайла, гьабуруз ибадат хъувунва. Расулуллагь صلى الله عليه وسلم гьа кӀвалахдикай кичӀезвай тир. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьудай: сурун патав атана ибадатзавай кас Аллагьди лянет авунва. Ада лугьудай: أولئك شرار الخلق عند الله. Абур виридалай шер махлукьар я дуьньядал. Яни сурун патав атана Аллагьдиз дуьа ийизвай, яни хъсан кас, пайгъамбардин сур хьайитӀани, Аллагьдин авлиядин сур хьайитӀани, гьадан патав атана Аллагьдиз дуьа ийизвай, Аллагьдиз ибадат ийизвай кас лянет атанва. Лянет атанва. Гьатта Аллагьдиз дуьа, Аллагьдиз капӀ ийимир лугьудай сурукай элкъвена. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьудай, имам Муслима риваятнавай гьадисда: لا تصلوا إلى القبور. Сурукай элкъвена капӀ ийимир. Эгер ни ибадат ийизватӀа, яни сурун винел бина эцигна, гьадан патав Аллагьдиз ибадат ийизватӀа, гьабур лянет авунва. Гьабур лянетнава, гьикьван гьадисар атанва Бухарида ва маса ктабра. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد. Яни абуру чпин, идалай вилик хьанвай инсанрикай рахазва, Аллагьдал лянет авунвай жагьудар, хашпараяр, чпин пайгъамбарар, салигь инсанрин сурукай мискӀинар туькӀуьрнава. Яни гьабурун патав фена Аллагьдиз ибадат ийизвай тир. Гьам фитнедиз ават тавун патал къадагъа авунва исламда. Ва гьакӀани сигьирбаздин патав фин куфр я. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, 40 йикъан капӀ кьабул жедач. Яни адан сувабар квахьзава лагьай чӀал, гьатта фарз хиве акъат ийизватӀани. Амма эгер сигьирбазди лагьай гафар тестикьар авуназ хьуй, яни и килиг хъийизвай фалчи, диндай акъатзава, са шакни авач, мусурманвиляй акъатзава, кафир жезва. Идаз гьадисар атанва, лугьузва хьи, فقد كفر بما أنزل على محمد. Яни Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, ада Мугьаммадаз атанвай Къуръандик куфр авурдай я. Яни Къуръандик инанмиш тежезвай кас лагьай чӀал я. Килиг хъийизвайди патав, сигьирбаздин, фалчидин, сигьирбаздин патав фена тестикьар авурла. Ва гьакӀани Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: لا عدوى ولا طيرة ولا هامة ولا صفر. Бухари, Муслимди риваятнава, Муслимдавай гьадисда ихьтин гафарни зияда хъувунва. Лугьузва хьи, ولا نوء ولا غول. Арабриз ихьтин фикирар авай тир, инфекция, яни вич вичиз физва. Вич вичиз акатзава, яни гьавадай ва я галукьна физвай хестевал. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьудай, яни себеб яхъ, яргъал хьухь хестебурукай. Хестебур, начагъ хьанвай инсанар, яни сагълам инсанар акахьармир. Себеб яхъ, себеб кьуна акатназ хьуй, Аллагьдин кьадардихъ галаз я. Аллагьдин кьадардихъ галаз рази хьана кӀанзава ва гьам гьадан Аллагь Тааладин изнидалди хьанвай кӀвалах я. ولا طيرة. Арабриз ихьтин шей авай тир. Са рекьиз фидайла къуш цавуз ахъайзавай тир. Къуш кьуна цавуз ахъайзавай тир. Эгер эрчӀи патаз фейитӀа хъсан жеда лугьузвай тир, чапла патаз феназ хьуй къуш, кар туькӀуьдач. Яни ибур Аллагь Тааладин ва Расулдин къалур тавунвай себебар я. Ихьтин шей хьана кӀанзавач, ам ширк я. Ширк гунагь я. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, من ردته الطيرة عن حاجته فقد أشرك. فقد أشرك. Яни вилик чӀулав писи гьалтна, гьинтӀани флан кас, гьинтӀани шей гьалтна, кӀвалах туькӀуьдач ва я хьи икӀ чӀур жеда, ихьтин шейэр хьана, вун гьа ийизвай кӀвалахдилай элкъвеназ хьуй, лугьузва, ширк я. Гьадисда ахпа лагьана: ولا هامة. Арабри лугьузвай тир тӀиб къуш кӀвалин винел ацукьуртӀа инсан рекьида. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم ихьтин фикирар сагьабийриз лагьана, арадай акъуднава. Ва гьакӀани сафар варз. ولا صفر. Сафар варз, гьа вацра хъсан кӀвалахар жедач ва я хьи а варз хъсан варз туш лугьузвай тир. ولا نوء. Арабри цававай гъетер атӀаникай хкатурла ва яки атӀанал хьайила, инал хьайила, анал хьайила, абуру лугьузвай тир марф жезва. ولا غول. Гъул арабриз ихьтин ам авай тир, шейтӀанар акуна рекьелай алудзава. Абур вири, яни зикр авуна, Аллагьдал таваккул авуна, жуван хийир къвезвай кӀвалахдал гьарис хьана фена кӀанзава, ихьтин шейэриз са чуьнин фикир гана кӀанзавач. Аллагьдал таваккул авуна, жуваз хийир къвезвай кӀвалахдал гьарис хьана фена кӀанзава. Фикир це, чан стхаяр, Бухари, Муслимда атанвай гьадисда Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: Аллагь Таалади лагьаналда: къе йифиз, къе экуьнахъ бязибур муъмин хьана, бязибур кафир. Муъмин хьанвайбуру лагьаналда марф къвайла: Аллагьдин пайдив акатна, Аллагьди гана чаз, Вичин регьметдик кутуна чаз марф ракъурнава. Яни مطرنا بفضل الله ورحمته ни лагьанатӀа, лугьузва, гьабур муъминар я захъ. Гъетерик куфр авунвайбур я. Ахпа гьим кафир хьана, гъетерик муъминвал авунвай гьим я лагьайтӀа, марф къвайла, флан гъед себеб хьана, флан гъед анал хьайила, инал хьайила, чкаяр дегиш хьана, марф хьана ни лагьайтӀа, лугьузва, ам диндай акъатнава, кафир хьанва ва гъетерик иман гъанвайди я. Яни гьина гьа гороскоп я, астрология лугьудай ихьтин шейэр, астрономия машат авач, зун астрологиядикай рахазва. Яни флан гъед икӀ хьана, икӀ хьана, абурукай кьилеви кьилел ихьтин кӀвалах къведа, ибур вири ширк ва куфр я. Ва гьакӀан, чан стхаяр, ширк ва куфр жезва Аллагь Таала хьиз са гьим ятӀани, са вуж ятӀани пара кӀан хьайила. Яни мугьаббатдални ширк жезва. Къуръанда ихьтин аят ава: تالله إن كنا لفي ضلال مبين إذ نسويكم برب العالمين. Бязибуру лугьузва, къияматдин юкъуз чун еке ачух чӀуру рекье авайбур тир. Чна куьн Аллагьдихъ галаз тай-туьш авурла, رب العالمين тир, алемрин Рабби тир. Яни Аллагь Тааладихъ галаз тай-туьш, гьатта мугьаббатдал, яни кӀанивилелни гъайила диндай акъатзава. Аллагь سبحانه وتعالى лугьузва: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم. Эгер квез Аллагь Таала пара кӀанзаватӀа, Мугьаммад صلى الله عليه وسلمдин шариатдай ша. Гьа гьикӀ хьаназ хьуй, Аллагь Тааладиз куьн пара кӀан жеда ва куь гунагьрилай гъил къачуда. Тавба сурадин 24 лагьай аятда лугьузва: Лагь, я Мугьаммад, абуруз: эгер квез куь бубаяр, куь гадаяр, стхаяр, папар, мукьвабур, мал-девлет, тижарат Аллагьдилайни ва Расулдилай пара кӀанзавани квез, яни гьабур Аллагьдилайни ва Расулдилай пара кӀанзавани квез, эгер гьакӀ яз хьайитӀа, فتربصوا حتى يأتي الله بأمره. Акъваз, лугьузва, вил алаз акъваз, Аллагь Тааладин азаб къведалди. والله لا يهدي القوم الفاسقين. Фасикь халкь Аллагь Таалади дуьз рекьяй гъидач. Дин кьвед лагьай чкадал эцигна дуьнья кьазвайбуруз Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: سلط الله عليكم ذلا لا ينزعه حتى تراجعوا دينكم. Аллагь Таалади куьн агъузарна алчахар ийида, ва а агъузвал куь винел алай са чӀавузни Аллагь Таалади хкаждач, гьатта диндал хкведалди. Имам Агьмада риваятнава. Ва гьакӀани диндай акъатзава инсандиз Аллагьдикай хьиз кичӀе хьаназ хьуй, гьи ятӀани сурукай, къванцикай, инсандикай ва гьакӀа. Ва гьакӀани куфр я ва гьарам я са никайтӀани кичӀе хьана, Аллагь Тааладин гьарамар туназ хьуй. Вучиз лагьайтӀа Аллагь Таалади лугьузва: إنما ذلك الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. Ам шейтӀан я квекай кичӀелар кутазвайди. Яни инсанрин куьмекдал абурукай кичӀе жемир, закай кичӀе хьухь, эгер куьн муъминар ятӀа. Къияматдин юкъуз инсандиз лугьуда Аллагь Таалади: вуна флан гунагь акурла, ширк, бидат, фагьиша гунагь акурла, ам ийимир, ам гунагь, чӀехи гунагь я, ам акъвазар вучизнач, яни жедайвал акъвазар вучизнач лагьайла, инсанди къияматдин юкъуз лугьузва: заз инсанрикай кичӀе хьанай. Аллагь Таалади лугьузва адаз: ваз закай кичӀе хьана кӀанзавайди, абурукай ваъ. Имам Агьмада риваятнава. Ва гьакӀани диндай акъатзава Аллагьдал хьиз таваккул авурла. Яни анжах Аллагьдивай алакьзавай шейэр масадал таваккул авун, масадаз далу ягъун. Яни анжах Аллагь Тааладин гъиле авай кӀвалахар масадавай кӀан хьана, гьадаз таваккул авуна далу ягъун. Гьатта гунагь я, эгер са инсандал жезвай кӀвалахни тапшурмиш авуна, таваккул гьадал авуртӀа. Чна таваккул Аллагьдал ийизва. Амма себеб кьаз жезва, яни алакьзавай кӀвалах флан касдиз тапшурмиш авуна жезва. Амма таваккул мадни Аллагь Тааладал я себеб кьурдалай кьулухъ. Вучиз лагьайтӀа Аллагь Таалади Къуръанда лагьанва: ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Аллагь Тааладал ни таваккул ийизватӀа, ам адаз бес я. Ва гьакӀани чӀехи диндай акъатзавай кӀвалах я Аллагь Тааладин азабдикай архайин хьун. Аллагь Таалади вич диндилай алуддач лагьана, яни вич вичел кьару хьана, вич вичел рази хьана, архайин хьун ва гьакӀани Аллагь Тааладин рагьметдикай умуд атӀун. Мусурмандиз гьамиша кичӀе жезвайди я, гьам умуд жезва, яни Аллагь Тааладикай умуд атӀузвач, адан рагьметдикай, ва гьам кичӀезва адан азабдикай, ва гьакӀани Аллагь Таала пара кӀанзава. Гьа гьикӀ хьана кӀанзава мусурман. Ва гьакӀани мусурман диндай акъатзава, эгер сабурсузвал авуна, Аллагь Тааладин кьадардал, кьадар-къисметдал разивал тахьаназ хьуй. Вучиз лагьайтӀа Аллагь سبحانه وتعالى лугьузва: ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله. Куь кьилел вуч мусибат атайтӀани, ам Аллагь Тааладин изнидалди хьанва. Яни лагьай чӀал туш, Аллагь Таалади ви кьилел атанвай бала, мусибат, гьам адаз кӀан хьана, пара кӀан хьанва. Ва сабур ийизвайбуруз шад хабар гана лугьузва: وبشر الصابرين. Шад хабар це сабурлубуруз. Сабур авай инсанриз Аллагь Таалади Къуръанда лагьанва: гьисабсуз, кьадарсуз савабар ава. А сабурзавайбур кьилел са мусибат атайла, абуру лугьузва: إنا لله وإنا إليه راجعون. Гьакъикъатда чун Аллагьдинбур я. Гьада халкьнавай, гьам я жи чӀехид, гьам я رب العالمين. Ва гьадан патав хквезвайди чун. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: النياحة كفر. Имам Муслима риваятнавайди. Нияха куфр я. Яни гьадисдай къачунвай гаф я. Нияха лагьайла Аллагь Тааладин са кьилел мусибат атайла, инсандин кьилел мусибат атана, Аллагь Тааладин кьадардал нерази, яни рази тахьана, гьарайна, шехьун, кьил катана, жибинар кӀусна, пекер гудна, ихьтин кӀвалахар авун, лазимсуз гафар лугьун. Ва гьакӀани ширк къалурун я. Инсанриз, яни показухавал къалурун. Риякарлух. Ам кьве жуьре ава: чӀехи куфрни гъвечӀи куфр. Яни ийизвай амалдал инсанриз къалурун, мунафикьар хьиз. Ва гьакӀани гъвечӀи куфр, гъвечӀи ширк ам я, кпӀунал акъвазурла, капӀ Аллагь патал ийизва, амма са кӀус безетмишзава, яргъи авуна, аяр кӀелзава, гьа гьам Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, Масигь Дажжалдилайни хаталу я. Лугьузва хьи, гьам акван тийизвай чинебан ширк я лугьузва, заз гьадакай кичӀезва, куьн гьа гунагьдиз аватун, гьатта Масигь Дажжалдилайни хаталу я. Ва гьакӀани гъвечӀи ширк жезва, эгер лагьаназ хьуй, яни Аллагьни вун тахьанайтӀа флан кӀвалах хьанвай тир, ва я хьи гьаятда кичӀ авачиртӀа угърияр атанвай тир, ва гьакӀа. Яни вални Аллагьдални вал за таваккул ийизва. Ибур вири ширк я. Чавай лугьуз жеда, эвела Аллагь, ахпа вун тахьанайтӀа и кӀвалах жедачир. Машат авач. Ва гьакӀани Аллагь Тааладилай гъейри масадаз ибадат авур хьиз я. Эгер са низ ятӀани муьтӀуьгъ хьана, гьалаларнавай шей гьарамар авуна, гьарам шей гьалалар авуна, ва гьа карда гьакӀа муьтӀуьгъ хьаназ хьуй, гьам Аллагьдилай гъейри масабуруз ибадат авурдай я. Къуръанда аятарни ава, гьадисарни ава. Абдуллагь ибн Аббас رضي الله عنه лугьудай: заз куь кьилел цавай къванер аватаз кичӀезва. За квез Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم лагьанва лугьузва. Куьне лугьузва хьи, Абу Бакр, Умар лагьанва, رضي الله عنهما. Им Абу Бакр, Умар я. Бес амай инсанар гьикӀ хьуй? Ваз Расулуллагь صلى الله عليه وسلم икӀ лагьана гаф лугьузвани? Лугьузва хьи, флан газетда икӀ хьанва, флан икӀ хьана, икӀ хьана. Аллагь Таалади лугьузва: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكمونك. Ви Раббидал кьин хьуй, я Мугьаммад, лугьузва, абур иман гъанвай муъминар жедай туш, гьатта вакай гьаким, яни къази, судья ийидалди, яни гьар са кӀвалах ви шариатдал хкведалди. Имам Агьмад رحمه الله лугьудай: عجبت لقوم عرفوا الإسناد وصحته ويذهبون إلى رأي سفيان، والله تعالى يقول: فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. Лугьузва, зун ажаиб жезва а инсанрикай, гьадис сагьигь тирди, гьадисдин иснад, санад сагьигь тирди чир хьайила кьулухъ, Суфьян Савридин гаф, Суфьян Савридин фикирдал хквезва. Яни аят, гьадис туна, флан алимди икӀ лагьана, флан мазгьабди икӀ лагьана лугьузва. Гьелбетда, мазгьабдиз такълид ийиз ихтияр авайди я, амма ачух гьадис, аят атана чир хьайила кьулухъди им, месела, куьгьне алимрин фагьмдални, яни жуван фагьмдал ва салафрин фагьмдал аят, гьадис ачухдаказ чир хьайила кьулухъди, ахпа лагьана гьарам я масадан гаф кьаз. Ахпа имам Агьмад رحمه الله и аят гъизва. И килиг, яргъаз хьуй лугьузва абур Аллагь Тааладин фитне ва яки чӀехи азабар татанваз. Яни Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم гаф тазвайбур, абур чпи чеб къутармиш авурай лугьузва. Яни дуьз рекьел хтурай, тахьайтӀа Аллагь Тааладин фитне акатда абуру. Яни имам Агьмад лагьайвал, ширкдиз аватда абур. Ва яки тӀал авай азабар гуда Аллагьди абуриз. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم гаф туна, са нитӀан гаф кьамир лагьай чӀал я. Бязибур суннадикай зарафатар ийизва. Бязибуру лугьузва, вичиз мал-девлет гайила Аллагь Таалади, ам зу чирвал я, ам зу кьили кӀвалахзавайвал я, ам зу къазанмишун я, зу зегьмет я. Ибур Аллагь Тааладикай пис зен ийизвайбур я. Аллагь Тааладикай пис зен ийизвайбур я. Лугьузвач хьи, Аллагь Таалади ганва. Яни, чан стхаяр, за им куьрелди лагьанва, амма лугьудай гафар идалай пара авай тир заз. Вахт физвайвиляй за акъвазарнава, амма чуьне кӀелна кӀанзава тавгьид ктабар, акъидадин ктабар, кӀелна кӀанзава чир жедайвал, вуч, гьихьтин гафари, гьихьтин амалри, гьихьтин итикъадри диндай акъудзава. Гьихьтин амалри диндай акъудзава. Гьихьтин амалри لا إله إلا الله محمد رسول الله чӀурзава. Яни вун диндай акъатзава, гьатта вун намазда аватӀани, гьатта вун Кябедин кӀвале гьаж ийизваз хьайитӀани. Ихьтин фикирар, ибур нагьи за кӀелай кьван гьадисар, аятар, чан стхаяр, ибур хъсан делилрал ачухдиз чир хьана кӀанзава. Ваз авачтӀа вахт, яб це дерсариз, чан стха, чизвайдан. Вавай кӀел жезвачтӀа, кӀел лагь заз. Дин чирна кӀанзава лагьай чӀал, чан стха. Ибур за куьрелди лагьанвайди я. لا إله إلا الله محمد رسول الله чӀурзавай шейэр. Яни гьакӀа أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله, намазни ийизва, закатни гузва за, ва зун гьаждал фенва. Вун тамам хьана лагьай чӀал туш, чан стха, ибур дин чир хьана кӀанзава чаз. Ахпа идалай кьулухъ Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم гьадисда раханай намаздикай, яни диндин кьвед лагьай дестек намаз я. Ва амни Аллагь Тааладихъ галаз рахазва лагьай чӀал я. Аллагь Таалади мукьув гузвай виридалай чӀехи ибадатрикай са ибадат я. Адан сувабар пара я, гьадисар, аятар кӀелайла чаз чир жеда. Са гьадисда лугьузва, вад сефер жендек чуьхуьзвай хьиз я. Яни ви жендек чуьхвейла винел чирк аламукь тийидай хьиз, гунагьар михьзава гьар юкъуз вад сефер. Ва сад лагьай ибадат я Къияматдин юкъуз хабар кьазвай, эгер кпӀуникай хабар кьур вахтунда Къияматдин юкъуз эгер жаваб гана гьам са гьада саламат акъатнаваз хьуй, амай кӀвалахарни регьят жезва, إن شاء الله. Ва капӀ тергун им виридалай хаталу кӀвалах я. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, بين الرجل والكفر أو الشرك ترك الصلاة. Инсандинни ва куфр ва яки ширкдин арада авайди капӀ я. Имам Муслима риваятнава. Ахпа رسول الله صلى الله عليه وسلم закатдикай раханай. Закат, ам, чан стха, инсандин рикӀ хъуьтуьларзавай, чина нур гъизвай, мал-девлетда берекат гъизвай са ибадат я. Ва закатдикай Къуръанда пара раханва, ам фарз авунва. Ва диндин пуд лагьай дестек я, рукун я ма. Са шакни авач, ам лагьайтӀа фарз туш, диндай акъатзава. Закат гун тийизвай инсанриз дуьньядани ва ахиратда азабар лагьанва гьадисрани ва Къуръанда аятра. Еке мурдар уьруьш хьана пӀузардикай кьуна лугьудалда, зун ви мал-девлет тир. Ва маса гьадисда Аллагь Таалади гьайванар ганвай, мал-девлет, гьа гьайванрин кӀур гуда къияматдин юкъуз. Ва идалай кьулухъ Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم Рамазан вацра сив хъун, яни я 29 югъ, я 30 югъ сив хъун, гьадакай раханва. Ам чӀехи ибадат я. Аллагь Таалади лагьанва: квелай вилик гелай инсанриз гьикӀ Аллагь Таалади хиве туна кхьенватӀа, квезни фарз авунва, хиве тунва. Ам чӀехи ибадат я, чӀехи савабар ава. Гьадисда лугьузва, Аллагь Таалади лугьузвалда: сив хъун ам зун патал кьазва. Адан пай, хийир, жаза, савабар за гузва адаз, гьисабсуз, кьадарсуз. Ва женнетдани Райян тӀвар алай са рак ава женнетда, анжах сив кьунвайбур физва гьа ракӀарай. Сив ахъаюн чӀехи гунагь я. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдиз къалурай тир а дуьньяда азаб гузвайбур, сив кьун тавунвайбур. Яни сив кьун тавунвайбуруз, الله أعلم, вуч азабар аватӀа. Сив кьуна, рагъ хъфидалди сабурсузвална, рагъ гиз хьайи арада сив ахъайнавайбуруз ихьтин азабар гуз акунва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдиз. Дабанрикай куьсарнава, пӀузарарни кьатӀ-кьатӀ хьана иви авахьзавай, эзият физ. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди ибур вужар я лагьана хабар кьур, лагьанва: рагъ акӀидалди сив кьунвайбур тир, сабурсузвална рагъ аламаз сив атӀанвайбур тир. Им экуьнихъ кьуна, нянкьилай атӀанвайбур я. Бес гьикӀ хьуй кьан тийизвайбур? Ахпа رسول الله صلى الله عليه وسلم, яни эвела кьуд лагьайди закатдикай, кьуд лагьайди гьаждикай раханай, вад лагьайдини Рамазандикай. Рамазан сивикай. И гьаж Кябедал фин я, мумкинвал авай инсандиз, рехъ саламат, беден сагълам яз хьайитӀа ва яки фидай мал-девлет, пул аваз хьайитӀа. Ва амани чӀехи ибадат я, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьанва хьи, гьаждал фин, яни ам уьмуьрда са сефер авунвайди Аллагь Таалади, хиве тунвайди. Ва гьаждал фена хквезва инсан цӀийиз дидедиз хьайи хьиз гунагьар галачиз хквезва. والله أعلم. وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.